Ina mla ya ima. Ode ya mi ma e manche ma mi mba. Ingani awola wo boshe, wo boshe. Ablade abii kɛ Ode abii, sumɔlɔi kpalɔi, omaŋfoi fɛɛ, miiba nyɛ nɔ omanye kɛmiiba Webi Television. Atsɛɔ mi Manyɛ Maku, ko na mi kɛ be tsɔ akɛ mi nshi sɔ kɛ mi kasi mɔ sɔ. Mɛni kɛ nyɛ eba di bo yɛ ko. Wɔyɛ ni mi ya, wɔle akɛ mi nfa na ni kɛ ya. Daro wa na mi yɛ ko, ni tsɔ akɛ ni ko ya mi yɛ. Ni kɛ ni ko ya mi yɛ, ni mi ya. Ga da kɛ mi ya. Su, kɛ ni fi mu, kɛ ni kasi mɔ fɛɛ wɔba di bo yɛ. Mɛni wɔba ni na wɔ mu. Bɔ la kɛ nyɛ maba biɛ maya ni kɛ lɛ na ko sane gba. Wɔba ni na lɛ ni wɔkala na sane gba fioo, ni wɔkase nii, ni wɔbi lɛ saji ekome nɔ kɛ etɛ ko. Ni bo le yɛ, mɛni obaakase mi diɛŋtsɛ ni mile yɛ. Mɛni mi diɛŋtsɛ miba makase wɔ. Wɔ pɛn. Wɔ bɔ ni kase mi. Ni mɔ wɔmiiba odo ba ni. Manyɛ tun, adiɛ tsɛ fi, tsɛ tsɔ fi edi. Abla wɔ fɛɛ. Ni ko wɔ. Ko ba tuma ko ba tu wɔ mi ochu. Ko ni ji bo. Kɛ wɔna kɛ. Be fɛɛ be ko wɔna wɔtsɛmɛi ni. Nyɛ wo nɛkɛ tare yɛ mɛi kɛ wɔle akɛ. Be oyɛ gbɛnaa ko. Wɔkai ko bɔ tsɔ wɔ gbɛnaa kɛ. Yoo. Yoo. Klɛŋklɛŋ ni bo, miba, tu ibo lɛ de kɔlɔ fɛɛ adi manyɛ. Ni ha manyɛ, mɛni ebi ju, ni ma ju, na ma ju ni. Ope ni ba na mi yɛ gbɛ nɔ. Be ji His Eminence, Numo Tɛtɛ Diaka ni ji enyɔ. Tsawe wulɔmɔ yɛ Kpone. Mɔ ko baabi akɛ, nɛgbɛ fã His Eminence nɛɛ hu jɛ. Nyɔŋmɔ Tsɛ Ofe dromɔ naa, kɛ wɔ wɛ kɛ jɛmɛ wɔ ji, kɛ otsɛ ma dromɔ naa. Aya ha mi hegbɛ yɛ Greater Accra Regional Peace Council. Bɔ la ni kɛji akɛ bo tashi kɛjɛ mi. Title ni akɛ kɛɔ gbɛi ni, aba na ba yɔɔ shi akɛ wɔ kaba mi ji His Eminence. So wɔ bɛ loo ji fioo ko ni yɔɔ. Mi nɔŋŋ ji Tsawe wulɔmɔ hu yɛ Kpone. Agbɛnɛ Ga Dangme Council of Wulɔmɛi, mi nɔŋŋ ji amɛ secretary ni yɔɔ. Kɛ ma je ji fioo. Ona. Shi, Numo, okay, Tsawe wulɔmɔ. Wɔnu Tsawe he yɛ Nungua. Wɔnu he yɛ, I think Teshie, aloo he komɛi ni wɔnu he. Kɛ akɛ Tsawe mɛi. Kɔti ji he ni Tsawe ja loo mɛi ji nyɛ. Kɛ ele, ona akɛ sɔ kɔi komɛi yɛ ni. Aba kɛ contest. Yes. Wɔ kɛ bɔ bi yɛ. Yoo, obi sane ba. Oyiwaladɔŋŋ. Tsawe, in his nature, Dangmebii ajemawɔŋ. Yes. Anɔkwale, he ni ejɛ Dangmebii anɔ mli lɛ, ko nyɔŋ tsuŋ. Ejaakɛ, wɔtee kusum fiimɔ yɛ Miŋmo, isɛ ni, ntee ni hu mikase one or two things. Ni wɔna akɛ, amɛjemawɔŋ, ni atsɛɔ lɛ Jani yɛ, iwu yɛ, atsɛɔ lɛ Tsawe. Ni ji kwa akɛ, jemawɔŋ Jani yɛ, enyɛmi, yɛ ni atsɛɔ lɛ Oyili. Ha, ewa mɛ yɛ Dangme nɔ mli yɛ, Tsawe jɛ ŋshɔŋ kɛba. Ni kɛji obote nikasemɔ mli, ni okwɛ shi kɛya. Ona akɛ Tsawe yɛ diɛŋtsɛ is more of Greece origin. Ha, ejɛ Greece, that's where he hails from. Ni bala akɛ, lɛ hu nɔ wa kɛ ba fi Mercury. Aha, as nakai planet lɛ ji Mercury lɛ. Dani sɛɛ ni, esɛɛ ba ji kwɛ Egypt, hu akɛ Thoth, lɛ hu lord of wisdom and knowledge. Aha, lɛ hu lɛ kwɛ wa lɛ kwɛ tu. Dani sɛɛ ni, blɔfomɛi ni ba shɛ biɛ, ni amɛkɛ colonization loo mɛi anɔyeli baba. Mɔ amɛkɛ nakai idea of nakai jemawɔŋ ba. Amɛkɛ lɛ jɛ ŋshɔŋ nɔ kɛba, amɛba introduce lɛ ha local people ni yɔɔ biɛ ni. Ona akɛ ni ha ni mɛi ni yɔɔ biɛ mɔ lɛ akɛ wɔya jemawɔŋ. Amɛ hu amɛkɛ nikasemɔ kɛ nilee as an attribute kɛtee he because amɛkɔ lɛ akɛ blɔfomɛi ni ba taflatsɛ taflatsɛ amɛhiɛ ka shi amɛle nii. Aha, amɛkɛ nakai su kɛ nibii lɛ kɛtee he. Ni baabi bo na akpa akɛ Tsawe yɛ he pii. The whole of Greater Accra Region lɛ Tsawe yɛ he fɛɛ he. Wɔhiɛ lɛ in feminine form lɛ hu. Okay. Aha, na agbɛnɛ mɔ kɛji otee Anehɔ, D G, ni anu lɛ hu Tsawe yɛ jɛmɛ. Nakai nɔŋŋ. Egbɛi ni akɛtsɛɔ lɛ, Anehɔ, amɛtsɛɔ lɛ Tsawe. Aha, shi writing sɛɛ, efee T S A W O E. Aha, what we, of which we will call it Tsawe. Aha, shi amɛtsɛɔ lɛ Tsawe. Aha, shi writing sɛɛ, also. Kɛji oba Dangmebii anɔ mli, amɛtsɛɔ lɛ Tsawe. Kɛji obote Gamɛi anɔ mli, mɛi ni yɛ typical Ga Dangme variant lɛ, amɛtsɛɔ lɛ Tsawe. Shi mɛi ni hiɛ Ga variant lɛ, amɛtsɛɔ lɛ Numo Tsaa. That's because his nature, enitsumɔ lɛ efa. Kɛji jemawɔji lɛ kpe, eyafeɔ linguist kɛha amɛ fɛɛ. Because eyɛ very versatile, ehiɛ Tsaade at the same time. Kɛ atsu lɛ biɛ eyaa, kɛ atsu lɛ biɛ eyaa. Hewɔ ni efeɔ tamɔ better alternative as a linguist. Aha, yɛ jemawɔji fɛɛ ateŋ. Mɛi komɛi tsɛɔ lɛ Numo Tsaa, wa bɔ ni yɔɔ yɛ La. Aha. Kɛ Teshie, amɛhiɛ Tsawe, amɛhiɛ Numo Tsaa. Kɛ oba Tema, amɛ amɛhiɛ Tsawe, amɛhiɛ Tsaade. Tsaade lɛ no ji Tsawe lɛ shi, Tsawe lɛ female form. Amɛtsɛɔ lɛ akɛ Tsaade. Agbɛnɛ kɛji otee Osu, amɛ amɛhiɛ Numo Tsaa. Kɛji otee Ga Mashie, amɛ amɛhiɛ Numo Tsaa. Kɛji oba Kpone lɛ, amɛ wɔhiɛ Tsawe. Kɛji otee Prampram, amɛ amɛhiɛ Tsawe. Kɛji otee Nungua, amɛ amɛhiɛ Tsawe. In that particular way. Wɔfeɔ. Kɛ wɔba biɛ, miyɛ sure akɛ mikwɛlɔi lɛ amɛhu nɛkɛ question nɛɛ nɔ ni amɛbi mi akɛ, te efeɔ tɛŋŋ ni jemawɔŋ kome eya he fɛɛ? Yoo. Nɔ ni ha ni jemawɔŋ kome tamɔ nɛkɛ eya he fɛɛ ji egboji. Egboji, that's e capacity ni. Ona akɛ yɛ mɔ bi wa akɛ eyafee better alternative akɛ linguist. That's because of painting a picture like ejɛ kɛba. Ni nilee ni akɛkpɛtɛ ehiɛ hu hewɔ, ha ni ana lɛ akɛ be very smart. Aha, hewɔ amɛkɛ nakai nitsumɔ wo edɛŋ. Efee nakai ni jemawɔji baata lɛ akɛ kpe, lɛ ji otsaamɛ ni nyiɛɔ amɛhiɛ. Aha, agbɛnɛ he komɛi hu kɛji ebɛ, mɔ ni fɔɔ esɛɛ lɛ ji Ahunmu. Okay. Jemawɔŋ kpatsu lɛ Ahunmu, lɛ hu damɔ shi yɛ Kɔɔyɔɔ. Aha, hewɔ yɛ he ni Tsawe bɛ, no kɛ Tsawe bɛ around lɛ, Ahunmu ji mɔ ni jieɔ esɛɛ. Yɛ Numo ateŋ, agbɛnɛ yɛ he ni wɔ ana Ahunmu lɛ hu nakai nɔŋŋ ji bɔ ni eya. Hewɔ because of enaatsɛ lɛ, ehiɛ shikamɔ, ehiɛ walɛ, hewɔ akɛ nakai hegbɛ fɔɔ edɛŋ. Ni nitsumɔ kome ni ehiɛ, aside jemawɔji a, ana, no jemawɔji ateŋ hu ji akɛ, yɛ he ni ajaa lɛ yɛ, edamɔ shi kɛha bumper harvest. Akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ, esa ni ana lɛ pii. Okɛ wuoyaa jemawɔŋ ni, because of he ni ejɛ kɛba. Kɛji wuoyaa, no tsɛlɛ, no taoɔ loo pii, no baagbe loo pii. Kɛji nubɔŋ ni, no tsɛlɛ, ebaaha bo nubɔŋ. Ebaanyɛ nubɔŋ baanyɛ wa. Ejaakɛ lala ko kɛɛ, yɛ Dangme mli kɛɛ, Tsawe jɛ wuoyi baaha wɔ nui. Ona, Tsawe jɛ wuoyi, jɛ ŋshɔnaa, ebaaha wɔ nui. Second one kɛɛ, Tsawe jɛ wuoyi baaha wɔ loo. Okay, jɛ ŋshɔnaa, ebaaha loo. Tsawe jɛ wuoyi baaha wɔ ŋmaa. Aha, ona, wɔ fɛɛ yɛ. Okay. Bo kwɛ, dani abawo, wɔba sɛɛ fioo. Dani abawo Tsawe wulɔmɔ, mina akɔ. Kɛ abaanyɛ ate shi kɛkɛ ni akɛɛ oo, mɛnɛ, kɛ wɔkwɛ lɛ, esa ni awo lɛ. Aloo ayɛ nɔ ko ti ni akɔ yɛ nakai mɔ he. Aloo Tsawe lɛ diɛŋtsɛ ni etsɔɔ akɛ oo, nɛkɛ Asimasi nɛɛ, aloo nɛkɛ mɛnɛ afee wulɔmɔ. Mɛni ji expectation ni akɔ yɛ nɛkɛ ko mɔ nɛɛ? Yoo, obi sane kpakpa. Nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ kɛji eba mɔ yeli, no eba wulɔmɔ too lɛ, bei pii lɛ eyafeɔ gbɛfaŋ nii. Okwɛ ni baakwɛ ni baayɔɔ akɛ okay, ni Asimasi nɛɛ bashi duŋ, ebata shi ebatsu nii, ebi ani taflatsɛ egbo etee, ebɛ esa ni akɛ mɔ ko awo esɛɛ. It's one alternative. Eko yɛ mɔ jemawɔŋ nɛɛ jɔ ba ni ebajie mɔ ko ni lɛ hu esumɔɔ hu kɛbaaba. Lɛ hu is another alternative. Kɛji eba lɛ akɛ, enɛ lɛ is universal. Kɛji eba lɛ akɛ yɛ pii yɛ kome naa loo, temple kome naa loo, shrine kome naa, ato wulɔmɔ enyɔ. Kɛji wulɔmɔ kome ni yɔɔ, jemawɔŋ jie mɔ ko kɛba, akɛ nakai mɔ baata wulɔmɔ shwuɔ, akɛ lɛ abia ni ji assistant wulɔmɔ. Hewɔ nakai lɛ abia baanyiɛ wulɔmɔ, ni baakase nibii ni yɔɔ nakai jemawɔŋ fɛɛ. Hewɔ ni afee kɛji wulɔmɔ fa gbɛ, loo ekolɛ taflatsɛ wulɔmɔ egbe shi, nakai mɔ baanyɛ eba take over, ebatsu nii. Shi yɛ mi case lɛ mli nɛkɛ lɛ, it was a calling. Tsɛ mɔ ni ba wɔ, sani wɔ, mɔ mi nakai ni wɔ ni wɔ. Wɔba shɔnɔtamɔ nɛɛ, most of times lɛ, kɛ akɛɛ mɔ ko feɔ mɔ ko shɔnɔtamɔ, wɔle akɛ kɛ mɔ bɛ, bɛ bo shɔnɔtalɔ, obɛ. Most, I know places komɛi, he komɛi nɔ ni minu nakai wiemɔ akɛ kɛ mɔ ni otee shɔnɔ, kɛ etsɔ esɛɛ, akɛ mɔ ko kroko ma ena jam, shi jeee bo shɔnɔtamɔ, because you are just there. Ni kɛ mɔ, ekolɛ efa gbala nɔ ko lɛ, obaakwɛ. And to owiemɔ bianɛ, shɔnɔtalɔ, mɔ ko lɛ akɛ he or she is under training. Ni kɛ mɔ bɛ, e take over. So, ni eyafee srɔto, no. Yes. Tamɔ bɔ ni owie nakai nɔŋŋ. Yɛ he komɛi, kɛji eba lɛ akɛ lumɔ ni ayeɔ, ebɔleɔ. Aha, ole ya de tia kɛji mɔ ni ta shi yɛ, ni ana mɔ ko esa akɛ nakai mɔ atee shwuɔ. Kɛji ebɛ, ni nakai mɔ akwɛ esɛɛ. Kɛji eba lɛ akɛ ekolɛ egbo lɛ, bɛ esa ni akwɛ ni atao mɔ kroko from a different source. Ni akɛ lɛ ata nakai sɛi nɔ. Akɛ lɛ ata nakai sɛi nɔ, mɔ ni baaku jɛmɛ akɛ lɛ abia loo shɔnɔtalɔ, it is nakai mɔ thing, akɛ ebaatsɔ mɔ ni akɛ lɛ bɛ ehe nii. She doesn't change nakai mɔ position. Okadi bo okwɛ akɛ, okay, wɔna mɔ ko, wɔ ni wɔna mɔ ko, bo akɛ obaahi ni bo masɛɛ, bo obaata shi, ekɛ no hu etee inside. Aha, wɔ lɛ hu feel nii. Oh, okay. Bianɛ inu jɛmɛ shishi jogbaŋŋ. Etsɔɔ akɛ, kɛ e-rotate-ɔ yɛ shia, ekɔla akɛ shia etɛ, ni e-rotate, bɛ esa ni bo shɔnɔtalɔ, ni mɔ etsɔ esɛɛ lɛ, oyafee nitsɔɔlɔ, oyafee tsɔɔlɔ. Obafee tsɔɔlɔ, aha, mɔ ni baata shi. Shi kɛ mɔ ko bɛ, bɛ weku lɛ ni ota shi. Na mɛi ko, bɛ ni bo kɛ nuu ko baashi ni ole gbɛjianɔtoo lɛ. Baayi ni wɔ, kɛ obaaye nɛkɛ nii nɛɛ ni, sɛɛ mli mɔ, ana mɔ ko lɛ, bɛ still esa ni oblɔ ta lo. Bei pii lɛ kɛ fee amɛ feel bo tamɔ sɛɛkwɛlɔ in a way. Hewɔ, although, obaanyɛ oba-assume nakai position lɛ gbɛ. Kɛji mɔ ni nɔ tuuntu ba yɛ he ko lɛ, kɛ asumɔɔ, abaanyɛ abaye kpa lɛ. Kɛ ekɛ naagba eyaba, lɛ ko ekɛ ba nakai naagba kɛ amɛ kpɛlɛɛɛ. Ah, kɛ eba lɛ akɛ mɔ ni shishi, abaanyɛ abaye kpa lɛ, kɛ akɛ mɔ ni yɛ ni ba, ebata egbɛ. Ekɛ mɔ ni tuuntu ni bakase nii lɛ, eya mɔ ni, ekɛ lɛ, mɔ bɔ ni nakai nii lɛ. Ah, wɔya lɛ kɛ ba lɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ, ekɛ lɛ bata nakai nii lɛ. Otsɔɔ wɔ nii tɛŋŋ? Wɔkɛ nɔ ko akɛ, wɔyɛ, wulɔmɔ fɛɛ wulɔmɔ kɛ amɛ esaamɔ. Mɛi komɛi buɔ sɔŋfai. Sɔŋfai. Mɛi komɛi, ayɛmfai different, different ni mɛi buɔ. Yɛ o-side lɛ, mɛɛ fai ni? Yoo, yɛ Tsawe side lɛ, enɛ sɛɛ nɔ ni misusu, mina akɛ tsakemɔi eba mli. Ejaakɛ kɛji okwɛ yɛ Dangme side lɛ, bei pii lɛ, amɛhaa amɛyiteŋ. Aha. Shi kɛji obaakwɛ yɛ Ga side lɛ, bei pii amɛbuɔ fai ko ni atsɛɔ lɛ ŋshɔke kpawo. Etamɔ, etsɔɔ, aha, etamɔ shi ni seven waves of the sea. Akaneɔ bo dani atuɔ bo kɛha ŋshɔ. Ni atu aha bo ni afeɔ bo kusum, ni akɛ afee bo gbɔmɔ pii. Agbɛnɛ wɔtsɛɔ nakai nɔ lɛ ŋshɔke kpawo. Aha, no mɛi very dominant yɛ Gamɛi asateŋ. Shi kɛji otee Dangme bii adiɛ lɛ hu, especially mɛi ni yɔɔ sɛɛ kɛ nii amli, amɛfɔɔ sɔŋfai lɛ bumɔ. Aha, amɛfɔɔ sɔŋfai lɛ bumɔ. Shi akɛni efee tamɔ yɛ wɔ biɛ nɛɛ, influence between Ga kɛ Dangme lɛ fee tamɔ enyɔ ni efutu yɛ biɛ nɛɛ hewɔ. Wɔkɔɔ lɛ, kɛ atsɛ lɛ tɛŋŋ, ŋshɔke kpawo lɛ. Wɔkɔɔ lɛ ji fai ni wɔfɔɔ bumɔ yɛ biɛ. Aha, hewɔ eba lɛ akɛ nɛkɛ sɔŋfai bumɔ nɛɛ, although Tsawe yɛ hegbɛ ni ebuɔ sɔŋfai, ewulɔmɔ yɛ hegbɛ ni ebuɔ sɔŋfai lɛ, akɛ nakai hegbɛ lɛ ha wɔ Nadu wulɔmɔ ni atuɔ yɛ kpo. Feel me? Yoo, bɛ, Ablade abii, mile akɛ okase nii tamɔ bɔ ni mita biɛ nɛɛ, mikase nii. Kɛ obaaya mli, obaaya mɔ Tsawe kusum feemɔ. Te Tsawe feɔ ekusum tɛŋŋ, ni kɛ akɛɛ aye Tsawe afi lɛ, mɛni ji Tsawe afi ni te ayeɔ lɛ tɛŋŋ? Yoo, enɛ lɛ, be ko ya fee tamɔ kɔmi ami sane fioo. Ha, oba, ai, kɛ opa yɔ ma bi, efee tamɔ oje nu ya. Shi bɔ ni eyɔɔ lɛ ji akɛ emi tɔ ni kɛ nɛ afun, kɔlɔ efun ahi akɛ. Ni sɛɛ namɔ ko comment, mɔ bi akɛ, ah, te ba lɛ te ni Dangme mɛi ja Tsawe Thursday, ni Gamɛi ja lɛ Saturday, Saturday ji original day. Ni ha mɔ reply akɛ, dabi, Tsawe Dangme bii adiɛ ma wɔ, your original day ji Thursday. Ha, your original day ji Thursday. Shi yɛ Gamɛi asateŋ amɛja lɛ Saturday. Okɛ te ba lɛ akɛ aha lɛ nii ni, ni aja lɛ, ni mɛi fɛɛ aba ni ku dasi lɛ. Yɛ Gamɛi asateŋ amɛfeɔ lɛ Saturdays. Yɛ Dangme mɛi asateŋ amɛfeɔ lɛ Thursdays. Okɛ bi oku fi ma ni. Fi o mi mo ne ni. Mabi akɛ ani, aloo ni ebaaje jɛmɛ etee Saturday nɔ yɔɔ. Aloo mɛni ji ni ewɔ ni ji sɛɛ eyafee slot enyɔ nɛɛ. Kɛ mana jɛmɛ ni, yoo. Jemawɔŋ fɛɛ jemawɔŋ kɛ egbɛjianɔtoo. Ebaanyɛ ebaba, jemawɔŋ kome ko ma biɛ. Bɔ ni esumɔɔ egbɛjianɔtoo, kɛji eshi ni adamɔ biɛ, ebaabi different thing. Ha, that's one main reasons why, sorry, reason why ni ba lɛ kɛ things, they are vary. Ah, because biɛ, biɛ ni sumɔɔ ni aja ni Thursday. Biɛ ni sumɔɔ ni aja ni Saturday. Aha. Shi bianɛ hu lɛ, mabi akɛ nii, ani, ni eyɔɔ, Tsawe yɔɔ fɛɛ pii nɛ. Ayɔɔ, eyafee fɛɛ yɛ nɔ kome nɔ aloo afi kome tɔmɔ, makɛɛ lɛ akɛ kɛ August lɛ, hei ni Tsawe yɔɔ fɛɛ yeɔ, eyafee on August, aloo etsakeɔ, aloo esoro he sina he kɛ be ni amɛyeɔ, eyafee kɛha. Obi sane kpakpa. Enɛ hetoo lɛ, kuku, maŋ fɛɛ maŋ kɛ kusum. Yɛ, wɔ, maŋ mɛi ni baa ni baa ni abɔ, wɔbaaja lɛ within January. Ni la dɔ, wɔbaaja lɛ within February, within March. Shi nɔ kome ni yɔɔ fɛo, yɛ he wɔjaa kɛ. Kɛji eba lɛ akɛ aja lɛ yɛ maŋ ko nɔ, amɛha ni ada tamɔ lɛ, emiibi efee ba. Aba kɔ lɛ sɛɛ, jeee nɔ kome ni afee fɛo. Bianɛ, hani wɔba wɔmaŋ nɛɛ mli ni wɔyɔɔ bianɛ. Ebɛ ba kɛ be kpakpa mli lɛ, wɔna akɛ, abɛ kusum yɛ nɔ, nibii komɛi yɛ ni kusum kɛ nibii amɛwɔ esa ni abu he, mama esa ni agbele ɔ nɔ pii nɔ wɔ. Wɔbaashi jɛmɛ kɛ nyɔji ni wɔba biɛ. Kɛ Kpoŋ je afi, kɛ akɛɛ Kpoŋ afi, mɛni ji Kpoŋ afi? Ete amɛyeɔ amɛ afi lɛ kɛ. Yoo, kɛji oba lɛ Kpoŋ afi yeli lɛ, yɛ wɔ biɛ ni, ejɔ shi kɛjɛ wɔjemawɔji, oti komɛi ajam amɛnɔ. Kɛji agbe naa agbɛnɛ, lɛ wɔbaabote wɔgbɛ mli la, ekã agbɛnɛ wɔsɛɛ etee faa, ekã akɛ mu afi yeli lɛ naa. Kɛji wɔbaawie yɛ jemawɔji agbɛfaŋ nɛkɛ, bɔ ni afeɔ lɛ ji, ajaa abele sohaa. Kɛ ajaa abele lɛ, jemawɔŋ kpakpa ji maŋtsɛ, eha Kpoŋ fɛɛ atsɛɔ lɛ aya, abaashɛ lɛ. Jemawɔŋ ko yɛ, Dangme mɛi tsɛɔ lɛ baato. Ni Gamɛi tsɛɔ lɛ klan. Lɛ hu abaasha ehe. Agbɛnɛ, Osabu kɛ mɛi ni shwɛ fɛɛ, jemawɔŋ Ga hu lɛ hu, abaatsu amɛ he nii pɛpɛɛpɛ. Kɛ atsu amɛ he nii pɛ, tsɔɔ akɛ bɛ asha amɛ he pɛ, tsɔɔ akɛ bɛ akɛ abaaja amɛ ni aha amɛ nii, nii. Okɛha amɛ nii, nii, ni aja amɛ ata pɛ. Bɛ wɔ mɛi ni wɔ oblantai lɛ, loo wɔ oblayei afa Kplejoo. Yɛ wɔ biɛ lɛ wɔ kusum mli ni atsɛ akɛ wɔ Kplejoo lɛ nɛkɛ, kɛji ofee kpakpa, esa ni awie maŋ fɛɛ maŋ akɛ ofee kpakpa. Kɛ ofee fɔŋ hu, esa ni maŋ fɛɛ, awie ni maŋ fɛɛ maŋ akɛ ofee fɔŋ. Tsɛmɛi bɔ abɛ kpa akɛ, atee afi lɛ, atee ana. Wɔjɛ lɛ ni bo fioo, okome too sane shi kulɛ bo bu ena. Amɛ dani nakai be lɛ ashi, kɛ nakai sane ni bo lɛ akɛ otee mɔ sane lɛ, mɛi kɛ ba maŋ fɛɛ, kɛ mɔ fɛɛ mɔ na kɛ lɛ ni da. Ɔ fioo ni yɔɔ wɔ afi lɛ. No, kɛ nyɛfee Kplejoo lɛ, nyɛfeɔ lɛ afi kome, etee otsi. Etake how many days, how many weeks? Yoo, wɔkpele biɛ shii etɛ. Shi kɛji okwɛ fɛɛ lɛ, afeɔ within 2 weeks. Ni otsi lɛ mli. Ni akɛ klɛŋklɛŋ otsi lɛ mli, abaajo Jufɔ kɛ Shɔ. Kɛji agbe naa, otsi ni baanyiɛ esɛɛ, abaajo Jufɔ lɛ, kɛ akɛmu. Shi eji nɔ ko ni afeɔ lɛ afi afi. Aha, eba lɛ akɛ, naagba bibii komɛi yaba. No hani, efee tamɔ, for some period of time nɛɛ, anu wɔhe. Shi wɔyɛ sɛɛ, ni wɔfeɔ wɔ celebration sɛɛ, ni ebɛ. Yoo, bɛ, mɔ bɛ ni nu ɛ. Mɛni hu ɛ, Kplejoo lɛ naagbee nɔ mli, Redeem Multimedia kɛ nyɛ eba jɛto yɛ biɛ. Wɔmiiba ni wɔbakwɛ, wɔsha, ni nyɛ ni nyɛbɛ biɛ, kɛ mɛi ni yɛ biɛ sha mɛi ni yɛ biɛ ni amɛba ni amɛbakwɛ nyɛ fɛɛ ni nyɛye odase akɛ, Kpoŋ yɛ kusum, amɛ hu amɛfeɔ Kplejoo. Mɛni Kplejoo, mɛni nyɛfeɔ yɛ, kɛ mɔ yɛ he. Akɛ, wɔle akɛ kɛ eshɛ be lɛ, abua, atswaa mɛi yɛ Ada Gbe lɛ, atswaa, mɛi yɛ biɛ ni, wɔye kɛ, kɛ amɛba ni, wɔna akɛ wɔna yɛ Ga maŋ fɛɛ. Biɛ, kɛ nyɛ nɔ fɛɛ mɔ yɔɔ tɛŋŋ. Yoo, wɔ biɛ nɛɛ nɔ, eya soro lɛ fioo. Eya kɛ, lɛ Jufɔ ni abaajɛ Ga biɛ ni akɛbaaba. Lɛ abaashɛ kpele ni ji, jemawɔji akpele, no kan, abaashɛ fioo. Yɛ he fɛɛ he, he ni abaashɛ lɛ, mɛi kɛ amɛ akɛba, wɔ old lorry station. Ekɛba mu naa, yɛ jɛmɛ. Originally, ahe he bɔ ni esa ni afee lɛ, shi eba lɛ akɛ nakai space lɛ yada. Wɔ abaato nakai jemawɔji ni yɔɔ jɛmɛ taflatsɛ. Abaajo, kutu, kutu, tamɔ etɛ. Ekɛ akɛ move kɛba. Okɛji a move kɛba, abaamu nɔ fɛɛ nɔ naa. Yɛ jɛmɛ. Kɛji agbe lɛ naa, kpele ni abaajo Shɔ lɛ, is open to the town. No ayi mi. Shi oblantai, kɛ oblayei, kɛ yei, mɛi ni yɛ he gbɛ ni amɛbaanyɛ amɛbaya. Mɔ ni amɛnyɛ amɛya amɛbata amɛ lala. Mɔ ni baajɛ ŋjɛ. Mɔ ni jɛ ni baadamɔ shi ni baamu mɔ lɛ mɔ damɔ shi. Mɔ shi nɔ ko mɛni hani. Wɔ nɔ feel very unique. Yɛ other ones ahe ejaakɛ yɛ wɔnɔ mli nakai gbi lɛ fɛɛ mli, mla gbo. The law is dead. Wɔ mɔ ni baajɛ, ebi bo sane. Police mɔ mɔ ko. Hey. Nakai ni mɔ ko mi, mɔ ko mi. Ona akɛ gbi lɛ kɔ na mɔ ko ni oyeɔ lɛ fɛɛ. Oh, fɛɛ ya na ya fɛɛ, omlɛ bo. Kɛ mɔ ko mɔ ni ko sɛɛ mɔ ni oyeɔ ko. Ah, oyeɔ ko yɛ. Kɛ na ni ba sa na mɔ ni sa ko ni. Ko ko ni de fɛɛ ni kɛ ko ba no to mi yɛ bɛ. Ko ni yɔ yɛ. Yɛ pata fɛɛ yɛ. Shi kɛ, nyɛyɔɔ afi ko ko mana kɛ, miji, gbɛjianɔtoo ni nyɛkɛ ha, mɛi ni fee nii basabasa kɛba ko, mɛi komɛi yɛ ni amɛnyɛ, amɛdiɛŋtsɛ, amɛyitsoŋ mli, sɛbɛ tafratsɛ, egu duŋ tamɔ nɔ ko. Ni wɔ ni eku sɛɛ naa, bianɛ ko, mɛni gbi nɛ, mɛni nɔ fɛɛ nɔ ni sumɔɔ. Ni mla ko kɛ mi ye, mɔ ko ni amɔ mi yɛ. Ebaahi decide akɛ obɛ, mɛni gbi nɛ, mako tɛ store lɛ, manu nibii fɛɛ ta lɛ. Mla ko bɛ ni ma, miji, gbɛjianɔtoo ni kɛ mɔ shi ha ni kɛ gbi nɛ. Yoo, gbɛjianɔtoo ni akɛ shi shi ha ni kɛ ni fee mɔ ni ji akɛ. Ko ti yɛ fɛɛ damɔ jɛmɔ. Kɛ ko lɛ okɛ mɔ ko fɔ yi. Aha, kɔ kɛ nakai mɔ yɔɔ fɔ nɔ, mɔ ni kɔ mɔ he nu jɛ na, mɔ ni fee bo nɔ ko. Shi akɛ wa fɔ yi, wa kɔ nya kɛ, wa bo te mɔ ko ti mi, wa bo nɔ ko lɛ ji nɔ. Mɛi ka na bo lɛ mla ko wa gbi. Aha, ya kɛ bo lɛ fɔ nɔ, fɔ nɔ ba te wa ta fee test. O lɔ te lɔ wo ju lɛ. Kɛ mɔ ko fee bo nɔ ko wa si ni bɔ mɔ ko lɛ mu. Because kusum naa ni. Shi kɛji ana bo physically lɛ, Ghana mla ni ko. Wɔ kɛ wɔ kwɛ bɛ, nɛkɛ kusum nɛɛ, ti wa ji, okɛ lɛ ona mɔ ko ni, okɛ lɛ, how are you, how are you? Bɛ ko na lɛ, okɛ lɛ ojo, bɛ lɛ hu, shwɛmɔ naa lɛ, okɛ bo nɔ bɛ ni, nakai gbi lɛ, bɛ nyɔmɔ nɔ ba mi shi mɔ fɛɛ kwɛ, ni na la kɛ shwɛmɔ ni, aloo kusum ni, wɔ mɔ, enɛ, enu mɔ wa loo nɔ ko. Shi after that day, bɛ nɔ fɛɛ nɔ ba mi. Selfish, yes. Wɔ, mɛni ni e a se na gbe. Mɛni hu, mɛni ji, mɛni hu nakai free mɛni nɔ aloo. Mɛni hu mla ko mi tu etu ni mɛni. Mɛni hu free. Free bonto. Free bonanza. Free, you know, yes, no, ola kɛ onukpai ni yɔɔ maŋ mli. Kɛ onukpa ko, sɛbɛ taflatsɛ, oya fa, mɛi mɔ ha lɛ. Ni eyafee kusum lɛ, onukpa bɛ esa ni ebi o. Esa ni ebi o. Ejaakɛ, yɛ wɔ kusum naa lɛ, dani abafa, baba maŋ mli. Kɛji obla ni, oblayei, oblantai, ni bi je, abi kɛ bi, afine kule, ona kɛ bi asukpa bi. Oh, okay. Yes. Wɔ nɔ ma fi ja kɛ, klɛŋklɛŋ nɔ ni mba tun, ba fa kɛ mlɛ, guda, mbaajɛ maŋtsɛ. Hey! Maŋtsɛ baakã shi, ebaanyɛ maŋ kɛ jɛmɔ, kɛ jɛ la kã pɛ, kɛ jɛ maŋtsɛ bo, maŋ ni, onu lɛ maŋ mli hu wa. Emergency, ene emergency ni. Oh, abaadamɔ maŋtsɛ. Abaadamɔ maŋtsɛ hiɛ ni abaajɛ lɛ. Abaawo taflatsɛ? Daabi, daabi, awooo taflatsɛ. Kɛ owo taflatsɛ, ofite kusum. Abaadamɔ maŋtsɛ hiɛ ni abaajɛ lɛ. Kɛ aya, abaha lɛ bo lɛ, jɛmɔ tamɔ ekome. Eda lɛ jɛmɔ tamɔ ekome. Kɛ nɔ ni, mɛni balance mɔ ni abaajɛ lɛ sɔŋŋ, no lɛ ti ni eba decide. Abaadamɔ abaajɛ lɛ sɔŋŋ, abaajɛ lɛ sɔŋŋ. Asa afite. Wɔ kɛ aha lɛ fans lɛ ba kɛ jɛmɔ. Ah, ma fans, yes. Kɛ agbɛnɛ naa lɛ gbɛ, ofo na abaajɛ lɛ. The person can't do anything. Shi, wiemɔ nɛɛ, okɔ maŋtsɛ ni, ojɛ la, kusum fɛɛ mɔ. Wɔ, mɛni gbi nɛ, odamɔ shi ojɛ maŋtsɛ, wɔ, maŋtsɛ nyɛ edamɔ nɔ ni efee nɔ ko. Daabi, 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 gbɛ bɛ maŋtsɛ, mla yɛ mɛi bɛ. Kusum naa mla yɛ mɛi bɛ Ayɛ mɛi ko ti ni aya maŋtsɛ hiɛ ni amɛyafɔɔ jɛmɔ. Aloo, kɛ otee shi nɔ, ni oya amɛyafɔɔ jɛmɔ kɛ maŋtsɛ. Abɛ mɛi particular, shi ona akɛ, ni eji dani ni ba fa akɛ kpele team mli. Aloo, ma yɛ recognize ni mɔ. Ha, nibii ni yɔɔ sane fɛɛ fɛɛ kɛ nibii yɛ fɛɛ, ha, tuna ka gbɛjianɔtoo nibii mɔ. Okɛji afa ni nyɛya, ni nyɛtee nyɛya akɛ team. Mɔ ko kɛ ntsɔ, akɛ mɔ ko kɛkɛ nyɛya, ni eyafɔɔ jɛmɔ kɛha maŋtsɛ. Mɔ jɛmɛ ni ogbla mli kɛ ntsɔ wɔ fɛɛ. Oo, tamɔ bɔ ni owie akɛ teams ni baaya lɛ, gbɛjianɔtoo ni yɔɔ fɛɛ, amɛteam nakai ni aya ni yɔɔ. Okɛji amɛtee aya, a recognize amɛ akɛ, okay, team yellow, team blue, team red, team green. Okɛ amɛbaadamɔ shi, amɛbaajɛ diɛŋtsɛ. Maŋtsɛ baakã shi nakai. Kɛ aha bo jɛmɔ aka. Jɛmɔ sɔŋŋ amɛkɛba do mɔ mli. Jɛmɔ sɔŋŋ amɛkɛba do mɔ mli. Daa lɛ ka bi na ba maŋ biɛ. Wɔ mɛi ni, akɛ amɛgbɛi eba, akɛ amɛsaji eba. Oo, ashi mashi nɛɛ fɛɛ, nɛɛ fɛɛ, nɛɛ fɛɛ, nɛɛ. Mitao ni fee lala kɛjɛ la ha mi. Mitao ni fee lala kɛjɛ ya ha mi. Kɛ nakai nibii fɛɛ, ajɛ lɛ ko nakai. Abla Greece wɔ keyword ko. Kɛ oyɛ lɛ, abaakɛɛ bo, afi nɛɛ aflaŋaa, oyɛ aflaŋaa mli, tsɔɔ akɛ bo oyɛ mli. It's either you are going to receive an insult or a praise. Hey. Kɛ akɛɛ bo akɛ flag, afi nɛɛ flag nɛɛ, oyɛ mli naa, esa ni ole akɛ it's either for a good reason or for a bad reason. Efee mi miishɛɛ akɛ ŋmɛnɛ maba nane kɛ kusum nɛɛ, tsɔɔ akɛ Ribi TV wɔshɛ mli, wɔshɛko biɛ kusum da, ŋmɛnɛ ni wɔba, but ŋmɛnɛ, miyɛ sure akɛ mana nibii komɛi ni minu, kɛ ni minu lɛ naa akɛ, nɔ ko sɔrɔto yɛ enɛ, akɛ Ga maji nɛɛ mli lɛ, ewa akɛ obaanu maŋtsɛ ni, ni obaajɛ lɛ. Shi biɛ afi lɛ kusum akɛ, be maŋtsɛ, you came to serve. Wɔ ni you came to serve, be ayɛ gbi ni omaŋbii lɛ nɔ praise bo. Ni ayɛ gbi ni amɛkɛɔ bo, ekolɛ sane ko ni amɛkɛɔ bo fɔlɔ mli ni amɛnako gbɛ ni amɛkɛɛ bo shi. Nɛkɛ gbi nɛɛ aha amɛ gbɛ ni amɛkɛɛ bo nakai sane. Kɛ onitsumɔ nɔ otsu lɛ odɔ daa. Nɛkɛ gbi nɛɛ, be abaakɛɛ bo akɛ, mpa, onitsumɔ otsu lɛ odɔ daa. Nɔ ko dani wɔbaabu nakai yɛ naagbee gbɛ. Ni wɔbote shia nɛɛ mli, ina akɛ, kɔlɛ sɛɛ mɛ bi, ni ko okɔ, oye mɛ shi ona yɛ shia nɛɛ, nɛkɛ Tsawe yɔɔ mli wɔ, mabi akɛ, enii, mɛɛ kala, mina kala, shi ma, ani wɛlɛ jɛ, atsɛ kala ani nii. Enii, akɛ, efee nii eyɔɔ, esa ni nakai kala ahi jɛmɛ, aloo nyɛ decide akɛ efee nii eyɔɔ, nɛkɛ nakai kala baawo jɛmɛ. Yoo, anɔkwale, obi sane kpakpa, jeee wɔ decide oo. Shi ayɛ factors, loo nibii ni baa ni haa nakai kala bajeɔ. Ni kala ni wɔyɔɔ nɛɛ ji kala red, eji su tsu. Aha, etsu. Kɛji obaakɔ kɛbaje blema, esɛɛ ni nɔ ni yaa nɔ yɛ jɛmɛ. Ni akɛ jɛmɛ wɔ Tsawe. Ehiɛ tsulɔ ko, bi ni yɔɔ ehiɛ. Amɛtsɛɔ lɛ agbla. Agbla lɛ, ekala lɛ su ji red because of e nature. Bɔ ni eji bɔ yɔɔ, wɔ sumɔ ni tsu. Ni eba lɛ akɛ ekɛ Tsawe efee yɛ he kome. Wɔ nakai ni wɔ kɛ Tsawe, Tsawe wu eyɛŋ. Akɛ tsu ni fata he kɛha agbla. Aha, kɛji obashɛ biɛ hu, lɛ hu wɔmaŋ, wɔjamɔ biɛ nɔ, wɔhiɛ Jɔɔshi kɛ Alata. Jɔɔshimɛi, amɛsu ni amɛhiɛ ji yɛŋ, ji white. Alatabii asu ni amɛhiɛ ji red. Ni Tsawe diɛŋtsɛ, lɛ hu e natural colour ji white. Okɛɛ ni oha lɛ white diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ, despite whatever you do, red baaba jɛi. Kɛji otee Nuŋua lɛ hu, amɛshia colour ni ji daa tɛŋŋ, wɔ ni Tsawe yɔɔ, amɛ dominant colour ni amɛ use ji red. Tsawe lɛ hu use white. Okɛɛ ni amɛbi white lɛ, esa ni red ahi. Obɛ ebi akɛ, eni eya jie eye ko yɛ fɛɛ wɛ, obɛ ebi red and white. White. Red and white, red and white. Okay, no ni obote shia mli, ni ena red, shi la ka bo na red. Kɛ obaana sɛɛ ni ntao nɛɛ jɛ, afee red. Wɔ, eni wɔtsɔ wɔna akɛ be nshɛ nɛɛ fioo ni abaaje ni shamɔ shi. Yɛ biɛ obaanyɛ onu mɔ naagbee sane, wɔbaashi lɛ shi, yɛ kusum feemɔ mli ni wɔfee wɔ lɛ ko, akɛ ŋmɛnɛ ni wɔbanina lɛ, be wɔbanina. Lɛ kɛ lɛ be ni wɔfee wɔ lɛ. Wɔ kɛ wɔ mɔ mli, wɔ mɔ mli. Wɔkɛ lɛ baafee, wɔkɛ lɛ baa, ŋmɛnɛ wɔkɛ lɛ nɔ ni yɔɔ biɛ. Wɔbaanyɛ wɔna naagbee sane, naagbee shɛ, ni wɔkɛfo nɔ. Shi ni kusum lɛ yaa nɔ hu lɛ, wɔkɛ lɛ baana sane, baa lɛ baana kusum lɛ fo nɔ kɛto, wɔbaana naa. Be ni efee ni ko okwɛ, ekafee bo enyɔ, tamɔ be ni bi nɛɛ, kɛ bi ko lɛ, kɛ ko na kɛ mɔ ko damɔ shi nɔ, jɛmɔ kɛ maŋ, jɛmɔ, jɛmɔ, akɛ be ni na ni bu mɔ, ni sɛɛ ta be damɔ shi na be jɔ amɛ maŋtsɛ. Shi ni bi nɛɛ, wɔna, ni bi kɔti yɛ wɔ ni, amɛdamɔ shi ni amɛfã, jɛmɔ kɛ na amɛtsɛ, kusum feemɔ. Wɔ daa kɛ mɔ ko ete shi ni akwɛ maŋtsɛ. Nakai nɔ ni agbla mi, egbla mi kɛto wɔ ko akɛ, kɛ ŋmɛnɛ kusum nɛɛ afee gbɛ naa, agbe naa, obɛ egbɛ akɛ oyadamɔ maŋtsɛ, ni ko kɔ ebi. Wɔ ni nu ma wɛ na ni. Yoo. Ina do yi mɔ fioo ni kɛha Ga kɛ Daŋme. Bii fɛɛ ji akɛ, wɔfɛɛ bii eshɛ. Wɔfɛɛ bii eshɛ ni, eji miishɛɛ, kɛ nyamɔ bii. Wɔ sɔle ni mɔ tsɔ fɛɛ, kɛ wɔ kɛ ni ma wɔ nya nyɛ wɔ tsɔ. Wɔsɛɛ fɛɛ ni na wɔ. Ka tsɔ akɛ wɔ ma ka ni. Daa bo tɛ bi na fɛɛ, wɔ ma ti se ma ka bi. Ekomefeemɔ ni yɔɔ wɔmli lɛ, emli awa, sineki ni akɛ mansɔ kɛ nibii baaba, ja kɛ daŋ kɛ naa, ajeje fɛɛ ni akɛshwa afã. Akɛ be mli ni wɔbɔ ta fioo lɛ mli nɛɛ, ekomefeemɔ, ekomefeemɔ, kɛ mɔ bi sɔn, kɛ mɔ kpa yeli pɛ, wɔbaaye afi lɛ mli afo omanye. Otswa ni omanye aba. Yoo, Ablade abii kɛ ɔde bii ni, mikɛ nyɛ baawa shi tamɔ bɔ ni miwie kɛ ŋkɛɛ lɛ, wɔgbeko naa. Kpaako kwraa abaado shi, kpaako abaado shi, suɔmɔ shishi lɛ jɛ. No hewɔ, bo mɔ ni okɔ mi yɛ shia, kpakpa ni okase, kaakwɛ kɛkɛ ni ojie be yɛ. Ofainɛ, wɔkase nii yɛ. Ni nyɛhaa ni wɔtswa Ga dani yɛ kɛma shi. Atsɛɔ mi Manyɛ Maku. Kɛ ona mi yɛ maŋ mli lɛ, obaanyɛ obo mi Manyɛ Maku ni mahere bo nɔ fɛfɛɛfɛo. Ni okwɛ nɛɛ, like mɔ, subscribe mɔ, ni o share, be nɛɛ fɛɛ ni mɔ ni leee lɛ ele, mɔ ni naaa lɛ ena, mɔ ni nuuu lɛ enu. Wɔbaakpe ekoŋŋ. Ina mla ya ma. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi mba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la, wɔbo shi, wɔbo shi.